जय धरम। जय धरम। तो एन कुँड़ुख़ भइयोरिन बआ बेद्दोन कि इन्ना सचमुच नम्है समाज ता आलारिन ख़ोंड़आ गे लगातार प्रचार प्रसार नन्ते हुए चितरंजन उराँव, अनिता उराँव, बंधनु उराँव और नम्है आदिवासी सत प्राकृतिक सरना धर्म प्रार्थना सभा गही जो अध्यक्ष सुखु उराँव ईस इन्ना बरचका अदम होरमा मिलरअर की बनटोली, भगतटोली नू इन्ना भोले उराँव, रुक्मणी उराँव और सुखु उराँव और सुमरी उराँव गही एड़पा नू दुख रई, तकलीफ रई और ईर गही परेशानी रई, से ले इन्ना शक्ति झंडन एम गड़ओम, शक्ति ननर की अदिन ती पहले एन बआ चाहोन कि ई पद्दन ता नम्है जो पहान बाबस रअस, नायक बाबस रअस, ईस गही अगुवाई ती रई, इन्ना झंडा गाड़ी मनो तो नीन बाबा कुछ तेंगा कि नम्है समाज ता आलारिन कुछ बढ़िया से संदेश चिआ और बाकी निंग्है पद्दन इन्ना झंडा गड़रअर गही तो नीन कुछ संदेश चिआ। हाँ, ती चाला अयो गही ईद गा देन हिके कि नम्है जिया जहान होरमर गही दौ रओ और नाम अदिगही प्रति होरमत याद उइयोत, कुछ आराधना ननोत और नम्है जीवन अच्छा से बीतो चाला अयो गही कृपा ती। होरमर दौले ननोर रनोर, छौआ पुता सुंदर से अपन आर गही समय बीतो। और यह बात रई कि बनटोला धरती ता अक्कुन तो बओय तो ई चाला गही हन्नी गा एम्है हन्नी नू रई। अब पूजा पाठ नन्ना गही पूरा जिम्मेवारी एमिम नन्दम पद्दा ही। और चाला अयो गही कृपा ती होरमी सफल मन्नु काला लगी भई। और मनो आगे हूँ और इदिगही अनुयायी धीरे धीरे बढ़नु कालनर नम्है समाज नू। आगे ती पुरखा ती गा रहचा, रई दिम, लेकिन अक्कुन इदिगही जादे हन्नी मना लगी, होरमी गुसन प्रभाव जादे पड़ारआ लगी, इदी गुणगान मना लगी, भजन मना लगी, एन्देर मना लगी, याद और सहयोग से आलना होरमी गे। इय्या नू दव कत्था हिके कि होरमर मिलजुल के नम्है धर्मन बचवाना गही और अदिन जोर शोर से मन्ना गही कोशिश नन्ना, ताकि आगे नम्है हूँ कुछ अदिगही कृपा ती कुछ फल ख़क्खरओ और नाम आगे बढ़रओत, धर्मन अख़ोत। एकासे नम्है धर्म, एन्देर धर्म हिके और अदिगही महत्व एन्दरा रई, होरमर गही अपन अपन धर्म रई तो नम्है हूँ तो धर्म सरना हिके आदिवासीर गही। चाला अयोन नाम सेवा ननोत होले नमा गे हुरमी आद चिओ। हुरमी चिओ और हुरमी रई अदिगही प्रति। और शक्तिशाली आद हूँ हिके, आदिकाल ती चलरनो बरचकी, लेकिन आलर अख़आ बल्लालियर, ओन्टा पूजा पाठ साधारण नना चालियर ख़द्दी हन्नी गुट्ठी नू और बस। तो अदिगही गुणगान एकसन हूँ नना मलियर ना, अदिगही आराधना हूँ मना लियर एका विधि। तो अमदा मन्ना चलते तो थोड़ा गड़बड़ करवा। हाँ। मतलब साल नू होरमर अपन अपन धर्म। साल नू मना लगिया, तले नरा मुरा का लगी। हाँ। बस ओहन ख़द्दी नू चाला ही पूजा मना लिया सरना, अदिन अख़आ लियर और इदिगही एन्दरा हन्नी रई अदिन निहू अख़आ बल्लालियर। इदिन अख़ना चाही कि ईद एन्दरा नमा फल चिओ और इदिगही कबसे इदिगही सृष्टि मंजा और आलर इदिन मनचर बरचर और इदिगही फल चाला अयो होरमर गे चिच्चा और इदिगही मन्ने वाला आलर नम्है आदिवासी समाज नू उराँव, मुंडा, खड़िया जे भी मनु आलर चालन बढ़िया से मन्नर और फलदायक हिके। तो पहान बाबस कितना बढ़िया बढ़िया और कितना अनुभवी और कितना तजुर्बा वाला कत्थन बालक करास, बहुत अच्छा रई इन्ना कि नम्है समाज ता आलर गे कम से कम अपना धर्म, हाँ, और अपना खोड़हा, हाँ, अपना भाषा, इबड़ा हुरमी नमा गे समझना गही जरूरत रई। हाँ। और माल समझरका चलते दूसरा नन्ना आलर बहुत फायदा उठबाचर। हाँ, हाँ, हाँ। नमा लड़ता आलर आपस नू। हाँ, हाँ, हाँ। आपस नू भिड़ता आलर करना, नमा ख़ल्ले गुट्ठिन जितना तमाम तरह से नुकसान रस्ता आलर। तो एन बआ चाहोन कि नीन राजेश उराँव जी, नीन तेंगा, कुछ निंग्है अनुभव चीज तेंगा कि एकासे नाम ना ननोत ताकि नम्है समाज ता आलर खोड़आ ओंगोत। नम्है समाज नू तो खैर बहुत प्रयास भी रई और नमा गे जब तक मा अख़ोत, तो नमा गे मा अख़ोत, ओक्कना गही बेड़ा रई और घड़ी एरा की नमन ओक्का की नमा गे छोटे छोटे सभा ननोत और नम्है बल्लू आलारिन अख़तोस। अख़ता की नम्है डंडी ती बिनती प्रार्थना नना की हुरमी ती लेके आलारिन नम्है राय नन्दना रई और धर्म गही बारेन तेंगना रई, बहुत आलर गे पद्दा ख़ेप्पनो मल्ला जानकारी। तो धरम करम नना की ई डहरेन एदोत और दव डहरे हिकी अदिन तेंगोत और तेंगा की नम्है ई चाला धर्मन आगे बढ़ाबओत और बढ़ाते हुए इन्ना नम्है हियाँ से लेकर मने जिला ती लेके राज गूटी तैना गही मने बात ननोत और जितना भी नम्है जे बललदत नमा लाभ ख़क्खरी, आ लाभन नमा गही इय्या ती दिल्ली गुट्ठिन ती जे लाभ नमा प्राप्त ख़क्खरी अदिन ओन्दरना गही चिउट ननोत। अच्छा, राजेश जी, और ओन्टा चीज तेंगा कि पद्दा नू अक्कुन जैसे ई सरना झंडा रई, इदिन अक्कुन ए बग्गे निम्है पद्दा नू रई, का अक्कुन शुरुआत अरगी मना? शुरुआत मंजकी चा, मंजकी गिरी। शुरुआत मंजकी चा, लेकिन बीच बीच नू कुछ गड़बड़ के चलते रोक सेक रई और मने चढ़नुम रई। हालांकि पूजा पाठ भी नन्नुम रअनर, लेकिन चाला काना गे थोड़ा सा पद्दा नू कोई विरोध मंजा तो रोक सेक मंजा। तो विरोध की बात जैसे बात, नीन, एन बआ चाहोन सुखु बाबा से, नीन ना कि ई आदिवासी सत प्राकृतिक सरना धर्म प्रार्थना सभा जिस तरह से अक्कुन काम नना लगी, नीन ना अध्यक्ष हिकदय तो अक्कुन नम्है धर्म के प्रति थोड़ा सा ना नम्है आलर दिम नम्है धर्मन नाम विरोध नन्दत। तो अदी के बारे में नीन एंदर बादय? सबसे पहले तो बनटोला भगतटोली धरती नू भोले उराँव की धर्मकुड़िया नू और रुक्मणी उराँव की धर्मकुड़िया नू झंडागड़ी मना लगी रई। सु आ अवसर नू बरचका तमाम गेच्छा गेच्छा ती समाजसेवी चितरंजन उराँव, धर्म आयो अनिता उराँव सिसई ती, पद्दन ता पहान बबस और पद्दन ता पहानस गही ग्रुप आलारिन होरमारिन एंग्है तरती होरमारिन जय धर्मेस। जय धर्मेस। तो अक्कुन नम्है समाज नू चाला काना गही वास्ते हर एक गुसन अक्कुन मनाही रई, लेकिन अदगी कारण ने पोल्लनर तेंगा। क्यों पोल्लनर तेंगा? अदिन नमा गे अख़ना गही जरूरत रई। और चाला मल काना गही मतलब तेंगा हूँ बलनर और रोकनर भी। तो सबसे पहले बओन कि सबसे नम्है पहले पुरखन ता आलर नम्है नौजवान कुके ख़द्दारिन जब काला लगियर बाहरी जतरा चाला टोंका तरा ख़ने आरिन नम्है नन्ना नन्ना जातियर कुछ अनलीगल छेड़छाड़ नना लगी काचर, ख़ने नम्है पुरखन ता आलर आ नम्है गुसन अखड़ा कमअर की आरिन चाला काना रोकअर की अदिन अखड़ा नू नीम रिझ रंग नना बअर की आर असन ननर, अदिनुम अक्कुन पुरखन ता आलर धरअर तो कानर। एन ई कत्था नू एन बआ चाहोन और राजेश उराँव रअस, बाबा सरस काफी बुजुर्ग आलस, तो एन बआ चाहोन सब चर्चा नन्ते हुए जैसे एन लगातार सा ई चीज की बारे में चर्चा उठनन्दन है ना। चर्चा का नंजका के बाद में एदे में एन बादन कि भाई ना दूसरा की साजिश ही को, मतलब नम्है अपना खुद के धर्म ती हटाबअना ओंटा साजिश रई कि ईरिन मुक्का ख़द्दारिन सरना अम्बा काला चिआ ताकि आर गही माध्यम से छोटे छोटे ख़द्दर जो जन्म करम मनर आर बेधर्मी मनोर कालो। आ धर्म ती हटरोर कालो, है ना? धर्म हटरा के रारा के बाद में आर नशेड़ी मनोर कालो। उन्नु मोखु मनोर कालो, मतलब तमाम तरह से दुष्विचार मन्ना हेलरो। तो आर ओंटा साजिश के तहत एरा दुख और तकलीफ का मनी दिम, है ना? लेकिन आज जब भी दुख मंजा हो बअर की सरना कालियर ख़ने ने मना लगी, मुक्करा लगी ख़ने ने मना लगी, इन्ने बअर की नमन मतलब थोड़ा सा ना दबाव चिआ लगी। का मना लगी, मतलब बीमार मल मन्नर का? खेना दिम, मन्ना दिम। तो ई निंग्है सोच दे, निंग्है कस मना दिम, एन मेंजका दिम, निंग्है तिंग्है। तो एंग्है मेंजका पुरखन ता गही तो इन्नेम रहचा। तो अदिन हूँ एन अवगत थोड़ा सा नंजकन, तसले निंग्है विचार हूँ रई। आद हूँ नम्है सामूहिक नू इन्ने विचार हूँ अच्छा चीज दिम हिके कि अगर जदी नन्ना नन्ना धर्म ता आलर अगर नम्है समाजन ता ख़द्दारिन या तो नम्है नौजवान ख़द्दारिन अगर रोकनर तो नम्है धर्म एबसरो कालो। एबसरो कालो। आद मंजकी, नम्है धर्म एबसरो कालो, नम्है भाषा एबसरो कालो, नम्है संस्कृति एबसरो कालो, अन्ने लेखा सोच इनर और आर नमन बेड़बआ की कोशिश ननर तो अदिन नाम मोत बेड़रा और बेड़बआ और अदिन नाम पारंपरिक रिवाज जो रई अदिन नाम नन्ते रओत और नाम हमेशा चाला टोंका नू हर पद्दन ता आलारिन आग्रह ननोत कि कम से कम 20-25 ओला चाला टोंका कालर की ओन्टी पा अम्म चिओर नमा गे चाला आयो जरूर नमा गे आ दवा चिओ, आशीर्वाद चिओ। एन्ने लेखा एंग्है अनुभव रई। तो निंग्है कुछ बात जय धर्मेस नन्दन। निंग्है कुछ और बात रई, जैसे चाला गुट्ठी नू, जैसे निंगन बात करने का, पाँच कन बाबा कि नम्है ओन्टा साजिश की तहत ही मंजकी रई, है ना? कि भाई इनका धर्म से विचलित कर दो और इनका बच्चे जो मातृत्व बात शक्ति आदिम रई कि भाई बात ये साजिश के चलते। जे नम्है उलगुलान मनी काली नाम ओक्का के होरमन समझादत। लेकिन बीच नू ये साजिश रचा के आलर भंग नना गे बीच नू कोरनर कानर। इदिन नमा गे बलदत, बलदत। से कारण ती इन्ना नम्है जे मेजोरिटी रई अदिन एसा गे लगनर कानर आलर, ते सब बात रई, तो समाज प्रति आलर एरा धरम एबसरा मला राजेश जी। तो नाम होरमत एबसरोत। ये पक्का रई। इन्ना पढ़नुम केरर। धरमन अम्बियर। अम्बियर। बाबा, नायक बाबा। पढ़ना, पढ़ा, कोहा कोहा आईएएस बनचा, हाँ, होरमर वाला दूसरा समाज नू चला के। दूसरा समाज तरा केरा, नन्ना अत्ता धरमन झुकरा अपना जा रहा है ना? हाँ, वाला। तो इन्ना पढ़ाई, पढ़ाई बनर, अरे पढ़ाई ती मइय्या अपना धरमन उइया। धरमन उइया। हाँ। भाई, सबसे पहले मेरा अपना धर्म होगा, उसके बाद में जो एजुकेशन मिलेगा, वो हमारा मेन चीज है, है ना? अक्कुन नीन धरम अम्बका चिच्चकय, आय बाबा? सु बाबा, धरम अम्बका चिच्चकय। और नीन पढ़ा के डीएसपी, एसपी बंचकय, तो अक्कुन नमा समाज ने खाड़ो, ने समटोर। अन्ने समटोर। पहान बाबा गर अपना उन्ना मोखना नू मस्त रहना। मस्त रहना। है ना? अदके बाद नू पढ़चका लिखचका अपना आप धरम से कोई मतलब नहीं। नहीं। तो ई चलते, हाँ बाबा, ई चलते मला नम्है समाज के ठीक बात है, सही बात। तो ई सब की जो चर्चा मना, लेकिन ई चर्चा समझरा और ई नायक बाबा सीखदस, ई सपना देते जितना भी प्रयास में हम ननदस। और जय सरना। जय सरना। जय सरना। डंडा नहीं, डंडा नहीं। धरती आयो हे चाला आयो गो, जिया निंगायो पुपुले का, बाला काया निंगायो पुपुले का। ए नार पूपन एरा गे जिया लालचारी, काया जुबार का बादाम यो, ए काया जुबार का बादाम। हे धरती आयो, हे चाला आयो गो, जिया निंगायो पुपुले का, बाला काया निंगायो पुपुले का। एंदा ओला कोड़ो कमया जो जो मांज काम डरे ये दाबार का बादाम यो, डरे ये दाबार का बादाम। ए धरती आयो, हे चाला आयो गो, जिया निंगायो पुपुले का, बाला काया निंगायो पुपुले का। एंदा उल्ला कोड़ो कमयो खाडरे केर काम बिल्ली ये दाबार का बादाम यो, डरे ये दाबार का बादाम। ए धरती आयो, हे चाला आयो गो, जिया निंगायो पुपुले का, बाला काया निंगायो पुपुले